हम भाई बियाह न करब, चाहे जवन हो जाए। पैंट ऊपर चइला। अरे तू राम सब, रे। तू सब हमका ना पैंट पहने देत गया, ना धोवे देत गया, कुल लैट्रिन हमरे चड्डी में लग जाए। बियाह करे के बाद धोया। हाँ। बियाह करा। रुका, हम धोए के बाद आई। नहीं। बाबू, नमस्ते। खुश रहा बेटवा, खुश रहा। बेटवा आ गया? हाँ बाबू, आ गए। अरे बेटवा, अब तो तू पुलिस बनिन गया, अब तो वर्दी निकार दा, वर्दी कहाँ भागी चली जात बा? अरे बाबू, जानता है न हमार, जानते हैं, पुलिस बने के सपना रहा। हम पुलिस में नौकरी पाए के इतना खुश भए, इतना खुश भए ना, वर्दी दिन रात चढ़ाए रही थे अउ सोवत तक पहने रही थे। अरे बेटवा, तू बसे से आइ होबा, थक गा होबा, जा खाए पी ले कुछ, आराम कर, जा, जा। हाँ बाबू, ठीक बा। जा, जा। हाँ। हमार बेटवा जब पुलिस बन गई ना, पड़ोसिन वाले गाँड़ी मर्ची लागत बाटइ। हमार बेटवा मोटी मोटी गड्डी छाप के दे, हम बढ़िया से आराम से बैठ खाब, मोटा मोटा माल छापब। काकी, ए काकी, कहाँ गउ? जल्दी से आवा बाहरे। काकी। ए, दहिजरू नाती, हियाँ बाटी, का वहाँ चोकरता, हाँ? रामलाल बेटउआ आई बा। आई गवा बाटे? हाँ। सही में? हाँ, चला, चली। अरे, चला तनी, ऐसे कैसे नदिगड़ भाग के जइहेन? नौकरी पाई गए हन तो बड़का तीर मारत हन, हैं? अबले उहे हमार बिटिया निक लागत रही, अब कहतन बियाह ना करबई। देखी तो कैसे ना करिहैं, मजा मरिहैं, बियाह करे दूसर के। चला त। हाँ, आवा। हाँ। ए माई हे। हाँ। हमहूँ चलबई। अरे बिटिया, तू का करे जाबू? काहे? तू जिन जा, हम जात ही, पहले बातचीत करके आए, तब तोहका लिया चलबई। नहीं, हमऊ चला। अरे बिटिया, तुम्हारा हमार बात, जा घरे में। चला, ठीक बा। हाँ, जा, जा। अच्छे से बातचीत करके आओ। हाँ, बातचीत कइ लेब, बहुत खुश भई है, तोहरा बहुत विश्वास रहा। ए, हमारे इस बियाह करे, ए, हमारे बूढ़ा। बियाह करे। तोसे तगड़े तोहार बिटियो तेज तर्राक बा, एका लिया चला। नाही, ज्यादा लिया चला ना त झगड़ा होइ जाई। ई जाई त मारपीट कइ ले, हम चलते बातचीत कइ लेब, एकरे बाद एके बोलाउब। हाँ, ठीक बा, बतल। जा, जा, अंदर जा। जल्दी आओ ले। हाँ, हाँ, जा। चला, कैसे बियाह ना करिहैं? खाली हमरे बिटिया फंसाए के प्यार करेन है। अब नौकरी पाई गए हैं त बियाह करे से इनकार करत हैं, हैं? बकर बकर ना बोला भाई, कतौ चला जाए घूमे टहरे, दिया बाती ले के हेरबू, ठीक है, जल्दी चला हवा। चला। हेलो, हाँ अगुआ साहेब, कहत ही हमार बेटा ना छुट्टी लेके आइ बा घरे। तोहरे पास जितना दमदार से दमदार रिश्ता होय, जितना मालदार पार्टी होय, जवन फार्चूनर देइ, थार देइ, हाँ, हाँ, लड़की चाहो जइसे रहे, कउनो दिक्कत नाहीं बा, लेकिन दान दहेज हमें चाँप के चाही, एकदम टरक भर के सामान चाही। हाँ, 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 जेतना अगुआ होय, कुल के लिया के आवा। हमार बेटवा आवा छुट्टी लेके घरे, नहीं चला जाए। हाँ, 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 आवा, आवा, आवा। ए रामलाल, हे का गाजता हाँ, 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 हाँ कह के? अरे हमार बेटवा आइ घरे, ओकर बदे अगुआ बोलावत ही। अगुआ बुलावत है? बियाह करबा अपने बेटवा के? अरे अब नौकरी पाइ बा, बियाह त करे परे। हम कहाँ जाबई हो? अरे त का तोसे कराई अपने बेटवा के बियाह हम, हाँ? ए, जबान संभाल के बोला। का जबान संभाल के बोली? अपने त कहत हो। अपने बेटवा के बोलावा, हम पुछावत ही। का करे बोलाई, का करे बोलाई, हाँ? ना बोलाबो तू? ना बोलाउब। एक काम करा, तू अपन बेटवा लिया चला मंदिरे में, हम अपन बिटिया लिया चली मंदिरे में, वहीं बियाह होए। हाँ। ओ हो हो, पगलाइ त नाइ गइहु? दुनु जने एक्के गाँव के, तहार बिरादरी अलग, हमार बिरादरी अलग। का करे बियाह करा दी? और बियाह करा दी, दे देबू चार चूड़ी वाली गाड़ी, हाँ? अच्छा। हाँ। जब तहार बेटउवा हमरे बिटिया से प्यार करत रहा, मजा मारत रहा, तब ना देखेस कि हमार बिटिया और वो दुनों जने गाँव गाँव के हैं, दूसर दूसर बिरादरी है, आज बियाह करे के होता है त बिरादरी देखत, हाँ? तोहरो बिटिया तो मजा मारेस। अरे बुढ़ऊ, तोहरे मुँह में केन्नो पड़ जाए। अरे बूढ़ा, अगर हमरे मुँह में केन्नो पड़े ना, उ केन्नो तोहूँ बीन बीन खाबू। खाबै न, माचिस छुआ देब ना, निपुर जाबा, ओही लगे सोहा होई जाबा। ए देखा, बेटवा हमार पुलिस है, पूरा परिवार के ना चल के जेली में आटा चक्की पीसो, बताऊँ। हाँ, हाँ। हाँ। वही तो गर्मी देखावत है बापा और पूत। आज हमार बेटवा पुलिस बन के नौकरी पाए, आइन बियाह करवावे, बियाह करवावे। हे देखा, हम नाय गलत करत हई, तहार बेटवा हमरे बिटिया के साथे गलत करत हई। हे देखा, बेटवा हमार जवान रहा, ओकर खून उबाल मारत रहा, जवानी में गलती होई गई, अब लड़के से गलती होत है, जान, जा अपने घरे, जा, जा। अच्छा। हाँ। हाँ, तो उ गलती होई गई ना, बुलाइके बियाह करवा, हम बिना बियाह करवाए मानब ना। तोके एक दाईं नहीं, 50 दाईं नहीं, हजार दाईं बता देते, बियाह ना होए, ना होए, ना होए। अपने बेटवा दोनों जने के ऊपर केस कर तू बस। ए, देखा ससुर, बेटवा हमार पुलिस है, जवन केस ये करवा ना, का कहते उसे कर फरवाइ देबइ और चपवाइ देब तोहका। हे, देखा पुलिस है तो दरोगा नाहीं है, हम दरोगा के लगे जाब, लखनऊ जाब, लखनऊ, चाँदा छोड़ के। आज हमार बेटवा पुलिस है, भियान दरोगा, परसों एसओ, हाँ, नरसों, हाँ, डीएसपी, अच्छा, एसपी। अच्छा, अच्छा, हम जात ही ना रपट लिखवाउब छिनरई केस में। चाहो जा तू रपट लिखवावा, चाहो पूरा थाना खरीद ला। बुढ़वा, तइँ बियाह ना करवउबे? बियाह ना होए, ना होए, ना होए। हम देख लेत कैसे तइँ ना करवउबे। अरे जा। ये बा, अंकल बेटा गुस्सा अरे से कुल ना। बात है, देखा ही कैसे ना करत बियाह, चला आवा। बियाह करवाए के छोड़ब, बियाह करवाए के। अरे हमार दुआर छोड़, जा, जा, देख लेब हम, देख लेब। बेटवा हमार पुलिस है, पुलिस। यह सरवा कन्ने का करे बाटे, हम कुछ समझे न पावत बाटी। सार लागे फंसाई के माने का? ससुर के नाती नहीं के। बाबू, ओने गएन? हाँ ससुर गएन, का कुल करे, हाँ? करे तू आ भोगत हम ही। अरे बाबू, जानता जवानी में थोड़ा गलती हो जात है। हाँ ठीक बा, गलती हो जात है। एक काम कर, जल्दी से नहा धोई तैयार हो जा, अगुआ आवतन, तोका देखाई। बाबू, जाता है ना दुई नंबर, मतलब थोड़ा हगे जाता है। अरे सारे, हगे जाता, लैट्रिन के थे सुनवाई, जा लैट्रिन हग के आओ। अरे बाबू, लैट्रिन में हम तो रोज हगी थे, हुवाँ जहाँ ड्यूटी करत ही ना, हुवाँ लैट्रिन में हगी थे, तो मजा ना आवै, जानते हैं। आज जाब जंगले में खुले में हगब, थोड़ा हवा ववा लागे पिछवाड़ा में ना, आनंद आइ जाए। हाँ ठीक बा, एक काम कर, जा जल्दी से भागत जा, भागत आ, जा, जा, जल्दी जा, जल्दी जा। अरे त मतलब टाइम ना लगे 10-5 मिनट? अरे टाइम लागे बेटवा, अगुआ आवे वाला हन घरा में। हाँ तो अगुआ को बोलाए के बैठाए के पानी वानी पियावा, बातचीत करत रहा, हम आउब, ओकर बाद तैयार हो के फिर आके अपन मुँह देखाए देब, क दे अगुआ देखा। हाँ ठीक, जा, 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 जा। जाई? हाँ, जा, जा। हाँ, बाबू जाई? हाँ, जे। अगर हमका आवे में लेट हो जाए ना, हाँ, त अपने आप को देखाइ दिहे। अरे ससुर के नाती, वर्दिये तू पहने, तोहरे ऊपर जचत है। चला ठीक बा। हाँ, जे, जे, जे। अब हमारे बेटा के बियाह हुई जाए, बढ़िया बढ़िया कार लेबै, बढ़िया बढ़िया गड्डी लेबै, कुल लेबै आराम से। हाँ, बस। अरे राम हो, कब्बे से पेटवा एकदम गड़गुआन रहा, अबहीं थोड़ा आनंद मिलत बा। हे, उठ जल्दी, उठ, उठ जल्दी। अरे उठ। माई हो, का भा? पकड़ एका जल्दी। अरे तू सब हमका धोवे दे जाबा। का धोबे? अरे पिछवाड़ा, का धोवे बे? अरे गाँड़ साँड़ बाद में धोया, पैंट बाद में पहने, पहले तू हमरे बिटिया से बियाह करा। हाँ। अरे बियाह करब जरूरी है, पहले धोवे दे, पैंट पहने दे, तब बात होए। ऐसे कुछ ना होए, पहिले बियाह कर तब कुल बात और होए। हम इनसे प्यार ना करते, हम बियाह सियाह ना करब। प्यार नहीं करते? पकड़, पकड़। हम ना पकड़ब। पकड़ा। पकड़ ना, मारे शुरू कर। मारो खाबा का तू? हम ना पकड़ब। हमार बाबू आज अगुआ बोलाया है ना, 10-12 अगुआ आवत है, जवन थार, फॉर्च्यूनर, बीएमडब्ल्यू, बड़ी बड़ी गाड़ी देंगे, खूब दमदार पार्टी है, दहेज ज्यादा मिले, हम हुआँ बियाह करब। देखे तो तू कैसे बियाह करत है, अब भाई हम ही करवाई थे अपने बिटिया से बियाह। तू अपने बिटिया के अंते बियाह करा भाई। जब तक तू बियाह ना करबा, तोहर गाँड़ा ना धोवे देब हम। अरे हम नौकरी पाए बाटी, हम जवन आई अंते बियाह करब। हाँ, जब नौकरी ना पाए रहा, तो माँ बिटिया खात रही। पकड़, पकड़। हम बियाह ना करब। कैसे ना करबा तू? पकड़ा, मार। पहले एक अंते तू घमुचल है के। अरे भाई, अरे भैया। अरे रुक जा। दादा, तू हमका मरवावत हऊ। डाल, डाल। सोझे ना बियाह करबा, टेढ़े करबा तू। हम भाई बियाह न करब, चाहे जवन हो जाए। पैंट ऊपर कैला। अरे राम रे। तू सब हमका ना पैंट पहने देत गया, ना धोवे देत गया, कुल लैट्रिन हमरे चड्डी में लग जाए। बियाह करे के बाद धोया, पहले बियाह करा। रुका, हम धो लेते बाबा तई। नहीं। अरे भाई, कतौ जात नाहीं, भागब ना, अगर भागी तू सब हमका पकड़ ले जाया। आ रहे तोहरे घरा, निकरा ना घरा में से बाहरे। हम आऊ से तोहका पीछे पीछे ताड़े, यही तू देखी कहाँ कहाँ जात है। अच्छा देखा तू सब ना, हाँ। आनी ओरी मुँह करत जा, हाँ? यही पानी बा हम धो लेते बाबत है। ना, विश्वास ना तोहरे ऊपर। ए, पकड़े रहा, पकड़े रहा। का करबे ताई? हे, या देखत हा, धोवे ने दे। हाँ। जब तक बियाह न करबा, बियाह कइ लेबा, पानी तुरंत। भैया रहा दे यार, पानी अड़का दिया। चल, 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 बियाह करा जल्दी से। अरे, हमरे बाबू आबू का आवे देबू? अरे, हमारे बाबू, बाबू तो हन नहीं, बाबू तोहर वही लखत है ना। हाँ। बड़का बड़का गाड़ी, बड़का बड़का नोट। अरे, तो हम का करब भाई, का कुल? अरे, डाल हमरे। डाल, डाल। बियाह करे। डाल। अरे, ऐसे बियाह ना होत, पंडित यहाँ मंत्र पढ़िहैं, सिंदूर लगावा जाए, तब होए बियाह। अरे, हम मंत्र पढ़ लेते, डाल, डाल, डाल। जब तू माने होता, तब पंडित पंडित बुलाए, तू तो मानता ही नहीं बाटा, जबरदस्ती करावे पड़ा था। अरे, माला डारे से बियाह हो जाए? हाँ, होइ जाए। ए, पुलिस है ना? हाँ। जबरदस्ती बियाह कराओ, कैसे ना करते, हाँ, हम। तू वीडियो बनवा, हाँ, वीडियो बनवा। भैया, राज हमार नौकरी सौकरी सब चली जाए। नहीं, नहीं, नहीं। गाइस, ये जौन बाटेन ना, ये हमसे जो ना 4 साल से प्यार करते रहे ना, आज जब नौकरी पाई गया है ना, त हमसे बियाह नहीं करता, बियाह से इनकार करता है, कहत बाटे। ए, भैया। अरे बाबू बढ़िया से रिश्ता देखा। चुप, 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 बाबू, भैया लोग आए। बाबू बढ़िया रिश्ता देखे हैं, और थार नहीं, फॉर्च्यूनर नहीं, क्या हो, हमसे बियाह नहीं करता है। जल्दी जरा मार। आज रोय लेवा, जितना रोय बा रोय खूब। ऐसे भैया कतौ, ऐसे कतौ जबरदस्ती ना होत भैया बियाह। होत है। प्यार किए तब ना जाना, हाँ? प्यार ओर ना करते रहे भैया हम। काउ करत रहे तब? ए तो हमका खुदे फंसाए रहे मजा मारे खातिर। भगल चल। मजा मारे खातिर फंसा रहे, मारा भाई, बैठ जा बा। एका बतावा, जौन चिपक के दुनू जने फोटोइया खींचे हैं, इनकरे मोबाइलिया में बा। ओका डिलीट कर दे, डिलीट। अच्छा, अच्छा, तो काउ काउ डिलीट करबा, काउ काउ? बतावा। अउर तोहार वाला वीडियो रखा जौन होटल में गए रहा। भाई, हम कहते कुल डिलीट कर, तू अपने रास्ता, हम अपने रास्ता, तू जा अंते बियाह के मजा करा, हमका अंते मजा करइ दे। अच्छा, कैसे ऐसे तोका जाए दे अंते, हाँ? ऐसे ना जाए। ए, ए, मार, मार। अरे भाई, बाबा। मारा पहले जल्दी, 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 जल्दी। अबे यार, हम नइए नइए नौकरी पाए बाटी। देखा, जितना देर करबा, जितना टाइम लगउबा, उतना तू कूद। चला, डारा। हम ना माला डाउब भैया, हम ना डाउब। अरे डाल रे। हम ना डाउब। हट। अरे टूट गया मलवा। हम ना माला डाउब। छोड़ अब, अब छोड़, अब छोड़। हम माला ना डाउब। पहिना दिया, पहिना दिया। भागत बा। पहिना दिया, छोड़। पहिना दिया, छोड़। हाँ, हाँ। ताली बजाओ, ताली बजाओ। हो गया। हाँ बिटिया, तू इनकर हाथ पकड़ा और जा एकरे घरे छाती पीट के रहो। कौनो बात हो ना, तुरंते फोन करू, हम सब तुरंत पहुँचबइ। ठीक हो माई, ठीक हो। एका ले जा, पल्ला पकड़ा। जा, जा। अपने बाबू के दे दिहा। अरे, तू अपने घरे जा, बाद में आऊ। नाहीं, हम तोरा साथे चलो, हमार बियाह तोसे भवा, बताओ। जा, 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 जा। लेके जा। चलावा अपने से घरे। चलावा। ए सारे, ये, ये। अरे सारे, तैं तो करे हगइ, कैसे बियाह कै लिए? अरे बाबू, हम बियाह ना के, हम गए जैसे हगइ बैठे ना, इनके माई आइन जबरदस्ती पकड़ के हमार बियाह कराइ दीन। अरे सारे, हम काउ करी अब? तैं सारे बियाह कै लिए, मारे हमरे सपना पूरा मूद दे। हम काउ काउ सोचे रहे, 50 लाख नगद लेब, फॉर्च्यूनर लेब, काउ काउ बताई सारे, अगुवो बोलाए रहे, अगुवो अउते हुई, सारे हम कौन मुँह देखाउब बताओ, कौन मुँह देखाउब बताओ? अरे बाबू, हम खुदे सोचत रहे, हमका नई दुलहन मिले, मालदार पार्टी मिले, लेकिन एकरे माई जवन है ना, गुंडा बोलाए रहें, जबरदस्ती पकड़ के माला डरवा दीन, अब काउ करी बाबू? गुंडा बोलाए रहे? चल तैं हमरे साथे, उनका हम देख लेइत है। का बा? का है बताए, का है? देख लेबा? जबरदस्ती हमरे बेटवा के लाइके फंसा के बियाह कै लिए। जबरजस्ती तोहार बेटवा हमसे प्यार करे रहा ना, तब एकरे ऊपर हक जतावत ही ना, अइसे हक ना जताइले, समझ्या? आजकल के प्यार नाई करत बा, के लड़की नाई फंसाए बा, एकर मतलब तो जबरदस्ती बियाह होइ जाए। ज्यादा जिन बोला बुढ़ऊ भाई, चाप देब निपुर जाबा। तैं चल हमरे साथे घरे इनकरे, चापत ही इनकरे माई के हम। चल, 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 देख लेई हम तोरे माई के। आउ तैं आउ, आज हम देख लेते हैं, कहाँ गए? सितारा! ए सितारा! निकल घर से बाहर, सितारा! ए, कन्नी कहाँ मर गई? अब बाबू, हमका का पकड़ा है, का पकड़ा, नहीं भाग जाए। अरे पगलेट, का अपने पतोह क छुबा? हम तोका आपन पतोह नाई मानी, नाई मानी। एक चीज बताई सारे, तोहरे चक्कर में पानी दाना हम कुछ नाई खाए पिए बाटी आज। तोहरे पियास लग बा? हाँ। हे, थोड़ा पानी बचा, पी ले। अरे सारे, हगना डब्बा से अपने बाप के पानी पियउते सारे। एक तो हमार नाक कटवा दीने बियाह कइके, ऊपर से पानी पियउते। का है रामलाल, का हुआ है? ए, चिल्लाओ जिन, जानता, तोर मम्मी कहाँ हैं, बुलाओ जल्दी, बुलाओ। तू ना फटाफट उनकी नहीं बुलावत है अपने माई के। हाँ, तो इसी बा कि ले जाके जबरदस्ती बियाह करवाने। बुलाओ अपने महतारी के, हम देख लेते। अच्छा, कुछ लेके आई यहाँ, काम है दीदी के साथ। हाँ, पानी लेके आई लैट्रिन वाला, पीबी? पगलाई गए है का? बुलाओ अपने माता के। ए माई, माई हो, आवा त बिटिया, ये जल्दी आवा। कवन है कब्बस नरियाइत? चीन्हा हम आई, हम हिंया तै मेरे होता। का हुआ है? कहाँ? यहाँ खड़ी है, यहाँ खड़ी है। लइ गया हो तू पकड़ के हमरे बेटवा के जबरदस्ती बियाह करवा दिहू। बड़की तू कोर्ट वाली, सुप्रीम कोर्ट वाली, हाई कोर्ट, मैरिज कोर्ट, वकील भई हो। हाँ भई, हई बुढ़ऊ, का करबा बतावा? करब का, बहुत कुछ कइ लेब भाई। हमार बेटवा हगइ गा रहा, एके लइके जबरदस्ती बियाह करा दू। ऐसे कतौ होत है? हे बूढ़ा, हे सुन, हमार बात सुन ला। जवन जबरदस्ती बियाह किया हो ना, ये बियाह से ना मानब हम। भाग माला, भाग। ए बुढ़ऊ, एक सोच ला, जब तोहार बेटवा हगइ ग रहा, हम बियाह कराइ सकी थे त अउर काउ कराइ सकी थे, ओकर अंदाजा लगाइ ल्या। तू कुछ ना कराए सकता, तू कुछ ना। हउ गुंडा, बुला, बुला, ओकर गुंडे के गाड़ी में दे दी, बता, बुला, बुला, बुला। ओका का करबा? ए, देखा, सब नियम कानून होए, पंडित अइहैं, जयमाल लागे, माड़ा छवाए, बढ़िया से कुल चीज होए, तिलक होए, शादी होए, बरच्छा होए, हल्दी, मेहंदी, डाई, यूरिया, सब होए, ऐसा ना है जबरदस्ती कि वो हगइ मुतइ जाए, हुआँ माला डाल दे। ए चाचा, ये नहीं सुनबा, सुनबा? तोहरे बाप के लगे गइ रहे हम रिश्ता लेके, कहइ, "नहीं, मोर बेटवा पुलिस होइ गइ बा, हमका थार चाही, अउ खूब ढेर के रुपया चाही, बढ़िया लड़की चाही।" हम कहा, हमरे बबुए मिलन तोका रिश्ता ले जाए, कतौ और रिश्ता ले जाए। काहे का ले जाई? प्यार करे में तू आए, रिश्ता अंते ले जाई। हम प्यार वार ना किहे। अच्छा, का बतियात रहा, का बात फोने में? चुप, चुप। ए माला निकाल, बाहर भाग, बाहर भाग। कैसे अब भाग? हाथ डाउन का हम। तैं सारे ऐसे प्यार करते रहे, मारे सारे, नाक कटवा दे। और तू इधर आवा, सारे के ये पकड़े रहा, ये पकड़े रहा। पहले सुन, हाँ, ला। पकड़े रहे। ए, अगर बाबू हम नौकरी ना पाए होई, तबे बियाह ना करतीन। आज हम नौकरी पाइ गए, इनके से लालच आइ गय। सुना, अगर तू नौकरी जवन है ना पाए होता ना, तो जबरन हमरे बिटिया से बियाह करता, नौकरी पाई आ, तू पैसे? ए बुढ़वा, ज्यादा बोलता है, कब पैसे? मारी डारब तो हम। अबे, जान से ले ले। ससुर जी, इतना ना चिल्लाओ, हाँ? ससुर फसुर ना कहा हमैं। ए बाबू, बाबू, यार, कुछ करा। जानते हैं, हमार जीव कचाइ ग बा। हमका दू दिन छुट्टी मिली, हम सोचे बढ़िया से ऐसे घूमब, दीदी खिए जाब, बुआ खिए जाब, रिश्तेदारी जाब। हाँ, पैसा निकाला, ए, पैसा। ए, तैं हमरे रिश्तेदारी। लड़की सारी पसंद बा? लड़की तो ठीक बा। एक बात बताई? हाँ। हम तोहरे बिटिया के अपन पतोह माने भी तैयार बाटी। एक काम कर तू, जल्दी से 50 लाख नगद और एक फार्चूनर लैके आवा, जल्दी जा, जल्दी जा, घर में लैके आवा, जा, जा। कस फार्चूनर और 50 लाख रुपया? हम अपने बेटवा के अगुआ बोला रहे, इतना हमें दहेज मिल रहा, जानू कि नाई? हाँ, देखा, चुप रहा, पहिले हमका जूता चोरानी पैसा दा। अरे काकड़ी, केकर बिटिया, तोहरे बिटिया है? तब का? देखा तो सही, जितने हैं सब पगलेट है, ऐसे दौड़ाइ के जबरदस्ती बियाह कइ देत गया जंगले में, फिर यहाँ चप्पल चोराइ के कहें पैसा दा। ला। हाँ, अंगना में ना जूता चोराए गया, तू चोराए बस हड़ुआए नहीं, मांगा तो बता। हाँ। अरे चप्पल आय पगलेट, चप्पल आय। चाहे जवन हो, हमें ओसे ना मतलब। अरे, दुई दिन बाद हमका ड्यूटी पे जाए क आय। आपन लिया जाओ ना एक साथे में। अरे, नहीं आते सारे यहाँ। हाँ। तैं सारे कुल करे, ए बुढ़ा, तैं सारे कुल करे। नटई चाप देब ना, निपुर जाबा। बहुत काकड़ी लड़की बा। हाँ। अब देखा, हम इनका आपन मेहरारू मान लेब, बाबू हमरे इनका अपन पतोह मान ले, हाँ। 50 लाख रुपया, एक फार्चूनर दे दे बस। चला ठीक बा, जा, जा, जब हमरे होइ जाए पहुंचा देब। अरे जाब ना, हम पहले पैसे लेब ओकर बाद जाब। चला, खरीद ले हमरे से, चला। हाँ, हाँ। हे बाबू, बाबू, तोका केस काट पानी पी ले। अरे बेटवा, तू जनता नाही, ये हमें गरियावत बाटे, एकर सौर पाती कुछ नहीं बाटे, बियाह सियाह ना होए, के बियाह कैंसिल, कैंसिल। हाँ, बियाह कैंसिल। हाँ, चल, चल। अरे नाही, नाही, रुका, हम तोका गरियावत नहीं, हमार कहे क मतलब ससुर जी, चला फादर इन लॉ क मतलब होता ससुर जी। बाप अउ पूत दोनों जने अउठा छाप पइदा भया, पता नाही कैसे तोहरे बेटवा के ना नौकरी मिल गय, नौकरी। ए देखा, हमार बेटवा चाहे पढ़े होइ, चाहे ना पढ़े होइ, चाहे अउठे छाप होइ, उससे क्या, नौकरी पाए बा, पैसे छाप, पैसे छाप होता। देखा, ए, हमरा नौकरिया दौड़ के पाए, दौड़ के। जानता हू, 15 मिनट में ना 5 किलोमीटर ऐसे रेसर की नाई दौड़ित, फर्राटा की नाई, हमरे आगे पीछे ना ट्रेन स्रेन सब पिछड़ जाती है। हाँ, ऐसे कहियो ना कोनो दौड़ा के ना गँड़िये गोली मार देई। अइसे कैसे मार देई, अइसे कैसे? अब हमार बात सुन ला। हाँ। ध्यान से सुन ला हमार बात, जानता हो, एक फार्चूनर अउ 50,000 रुपये। अरे सारे, रेट जिन घटाओ, 50,000 नहीं, 50 लाख, 50 लाख। हाँ। एक फार्चूनर, 50 लाख रुपया अगर तू ना देबू, तोहरे मेहरारू के, मतलब तोहरे बिटिया के खूब सताउब। सताउब ना, इनका हम अपन पतोह न मानब। हाँ। ना लिए जाब तोरे घर से। तोहरे माने से थोड़ी न होए। हमार बिटिया जवन कहे, ए माई रे। उहे मान जाए। तैं सुन। हाँ। इनहन के ना कुकुरवन के बक्कइ द्या, कुकुर चलता, भूखता रहे, मतलब हाथी अपने रास्ते चलते रहती। इनका भूखइ द्या, देखी तो कैसे हमें पतोह नहीं मनते, कैसे हमें अपन मेहरारू नहीं मनते। छतिया चढ़ के रहब। हमार सुन ला, हमार सुन ला। हम चला जाब ड्यूटी, 10-5 साल अउबे नहीं करब, आपन घरे अकेले रही। जहाँ तू रहबो, वहीं महूँ रहब। ए, ए, सुन, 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 परदेस में तो दूसर बियाह कइ लिहे, दूसर बियाह। हम आपन ड्यूटी ने ट्रांसफर करवा लेब दूसरे देश। अरे, तो हम तोहरे जिंदगी का वाट लगाइ देब, बुढ़ऊ हो। अरे, हम अपन खेत बारी बेच देबे, बेच देबे। ये 25 साल ना जीबा, 20 साल तू। ए, ए बेटवा, हे, हम तोरे लेके चलब ना ड्यूटी पे। हाँ बाबू, हाँ। हे देखा, हे बुढ़ऊ, का एतना कूदता, का कूदता, हाँ? अरे चोटकटिया, चुप रहा, नहीं समझा तू अपनी बिटिया के। ए, मोछ बबिल ले खड़े खा। ए, ए, बाबू, बाबू, भागा, भागा, भागा। बिटिया का ला, तो तू जा, जल्दी, जल्दी जा। भागा। ए बूढ़ा, ए, अब तोहू सब जात जा घरे, महूँ जात ही खेते में, थोड़ा कोन गोड़े क, ठीक है? जा बेटवा, जा गोड़, हाँ, जा। इनका के बोलाएस, मोछहवा के, के बोलाएस? ए चुप रहा, वो बहुत हेल्प करेस, चल अंदर। हाँ, जा, बड़का हेल्प कराऊ हो।